Guhkkin eret máilmmis, guhkkin eret buot eará olbmuin, guhkkin eret máilmmiávus. Hallo, Romsa! Gullabehtet go mu? Mun lean áibbas okto! Hallo! Noa Benjaminsen lea astronauta ja lea áibbas okto máilmmiávus. Iige son dieđe gos son lea. Oi, diekkár planehta in leat goassege ovdal oaidnán. Gosa son mun dál lean joavdan? Muhto máilmmiávus gávdno okta eará olmmoš: Captain Áilu ja su X-Guokte K-Ed. Ale bala, Noa Benjaminsen, mun lean boahtimin gádjut du. Captain Áilu fuobmá meteorarvvi ja dat lea hui váralaš. Mun berren veahkehit Noa Benjaminsena ovdal go meteorarvi bilida su. Captain Áilu coggala biktasiid ala ja vuolgá veahkehit Noa Benjaminsena. Giitu, Captain Áilu! Captain Áilu!